Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa Sample Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 19, 5 month, 2026 mo. De da·alnaba anga na·simana second angni formula-ni gita ra·benga, jemangan na·sima second-ko kal·na ska kal·na gita man·agenmo. Da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·ana 20 kal·amo. 20 kal·a. Second-ode baita kal·jok 51 kal·a. Ia na·simana 51 kal·gipao na·simana first 51 kal·gipaode anga na·simana baitako on·achim. Second-o na·simana anga second-ode 5 house on·achimo. Ia na·simana namen success ong·a. Jemangan house-ko ra·a, uamangde man·engnaba donga second-ode mo. Second-o anga na·simana house-kode 5-ko on·a donga. 0 on·a, 5 on·a. Ending-ode baitako on·ana 7-ko on·a, 2-ko on·amo. Ian 5 house-de na·simana second-o namen success ong·kuenga. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni isapo anga na·simana house-oni a·bachenge on·atna, da·alni house-de Da·alni house-ode anga na·simana 1-ko man·ane. 1-ni value-ara 6. Ending-de baitako man·ana, 8-ko man·ane. 8-ko man·a, 9-ko man·a. Jemangan da·alni bako house ra·nakode na·simang 1 ming 6-ko ra·bo, ending ra·nakode 8 ming 9 mo. Da·ode ia house ending-oniko tari kal·ode guti ming 12 ong·katgen, skangba 61, 16 dake kal·bo, 89, 98, 68, 86, 19, 91, 18, 81, 69, 96 mo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, na·simang tari kal·na gita man·aigen. Pangnan anga na·simana house ra·nakbade house ra·bo, ending ra·nakbade ending ra·bo. Jemangan na·simang house ending-oniko guti tari kal·na ska, tari kal·bomo. Mijaloba na·simana second-ode house-de namen success ong·e man·a. Jemangan house-ko ra·a uamangde man·engnaba dongamo. De da·alni isapo anga na·simana jemangan angni formula-niko na·simang pair number-ko kal·na skachim, anga na·simana pair number-ko mingbonga select ka·e ra·bengamo. Da·alni pair number-ode double 9, double 2, double 6, double 7, double 8. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode anga ia double 8-ko on·atenga. Ia double 9-ko on·atengamo, jemangan kal·na ska, kal·e nina gita man·aigen. De anga da·alni bakkoba na·simana direct number-koba mingsa house-oniko select ka·e ra·bengane. Jemangan direct number-ko kal·na ska anga 0-niko na·simana ra·benga. 0 house-oniko anga na·simana select ka·e ra·baramo. 07, 06, 04, 03, 02. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·simana ia 06-ko on·atenga, ia 04-ko on·atenga. Jemangan kal·na ska, kal·e nina gita man·aigen. De apsan dake anga na·simana da·alni hit number-koba ra·bengane. Jemangan hit number-ko kal·na skachim. Hit number-onikode anga 9 house-oniko select ka·e ra·baa. Jemangan hit number-ko kal·na skamo kal·na gita man·gen. Hit number-kode na·simangna 97, 95, 93, 92, 91. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan na·simang hit number-niko ra·na skachim, anga na·simana hit number-nikoba mingbonga select ka·e on·atengamo. Mingbongaonikoba minggnide na·simana saldao like on·rongachim, basakobade ong·gen, basakobade ong·jawa. Jemangan na·simang second-ko ra·a ra·na gita man·gen. Da·alni second-o hit number-oniko kal·nakode na·sima ia 95-ko kal·e ni. Ia 93-ko kal·e nimo. Jemangan kal·na ska kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.